Jara jara LIC policy baneyo, te tara hi hon, premium un mane tenga un hingurinei dibo online, sen ecche ei video gano maddhome mui sigei dibar chesta gorim be tomare de. Te agedi olode hi de, agent ore mane hi hon cash tenga de pore, te agent e hi gore de, LIC idu di de goi oni. Hintu ekkunu olode nije tenga nije PhonePe, Google Pay maddhome di pare, bujile ni? Te senotte tomar hono hoito harore de no poribo, tomar tenga un tumi nije nije diba de. Te ecche ei soto moto video ano maddhome mui tomare tenga un hingurinei diba, sen tomare sigei dim be ai de. Iben olode receipt pan, bujile ni? Te LIC policy judi banele malene bego first lagede olode iben, iben hamakkai gurinei pa poribo. Te aro olode se loge endanye doronor ekko boi pai, jibe nahi mane hi hon post e eje noi, se hamakkai tomattun purobo onusare lagibo de. Mane hi hon, claim judi gorilego sokkene se den jinis lagibo. Te receipt panot bek details ani ekkur tolare goda details, date of birth hoite homole tumi baneyo, homole mature obo goi policy bo. Sini goda ekkur tolare serially dega, mane hi hon, lekke thebo de iyot. Te tumi je tarikkot baneyo, jemon ibe olode Johora Jodai tara baneyonde olode 28 tarik, ek tarik, mane 28 tarik January 2024, mane January 28 tarikot baneyon tara, di majo poredi, mane hi hon, next premium o ecche de ai de, 28 tarigot dibagoi de ai, bujile ni? Mui tomare degang salene ecche ei premium un hingurinei de, LIC premium un ai de. Te bana bile ja mobile ottun te noi, tumi je hono manjo mobile ottun tumi premium un pay guri pariba de, mane tenga un di pariba, LIC policy tenga un ja mobile ottun oto sat tumi di pariba de. Te tumi so hono tumi tomar mobile anor Google Pay bot jeba de, bego first de. Google Pay bot jeba, ei ibe olode Google Pay, mui tomare live degangotte de. Iyot Google Pay bot jeba, jeinei jei, Google Pay bot jeinei jei hi guribo? Sokkene te toledi lamiba de. Toledi lamiba business gurinei age oni, sot LIC logo bo ani age oni, hintu tumi judi first time judi premium judi dibar chesta golle, sokkene iyot ei LIC logo bo no degebo, bujile ni? Sokkene tomar hi de, iyen olode already te apply gocche noi, senotte iyot LIC logo bo degatte, bujile? Te tomar olode je bego first-e sa puribo de olode hi de, bills and recharge age oni, se section-ot je iyot olode insurance guri thebo de. Iyot insurance no dega ar oni, senotte tomar hi gora puribo de, select all, mane select, sorry, see all dinei sa puribo de hi hi age oni. Te hono tomar olode iyot sa porette olode insurance, insurance sa porette. Iyot olode insurance ejon ni, jemon gas cylinder payment oni, je gas cylinder booking hi hi age oni, hintu insurance an ejon ni oni. Senotte iyot olode view all de puribo de, iye iyot de. View all sibe sabai. Te iye iyot olode recharge section, utility bill section, thik se gurinei olode indi finance and tax section ecche oni. Te se loge iyot agede olode insurance oni. Ami jidukko policy banei sigun olode insurance hoide ai, bujileni? Life insurance. Te se loge iye bego first option anot age amar LIC, Life Insurance Corporation of India gurinei age oni. Iyot select guriba. Select guri guri iyot hoyekkani jinis lagibo tomattun de. Jemon olode ei details ani fill gora puribo tomattun. Jemon iyot hi agede policy number, email ID, date of birth, nickname, ini tomattun fill gora puribo, bujileni? Te ikkunu bego first-e ami receipt-anot sebonge, receipt-anot amar ekko age olode policy number, ei ibe olode policy number. Ami judi iyot, ei iyot ekko age olode, ei iyen olode, ei ibe olode policy number, ei ibe policy number guri age oni ibet. Jemon ami account hulile account number pedi noi, thik senanye doronor gurinei, ibe olode policy bo hulinei policy number pedi ai de. Te ekkene policy number bo ami type guribong. Type guri aro iyot olode Gmail ID. Type guri aro iyot olode agede olode email ID age oni. Te email ID bile tumi jokke nahi, jokke nahi mane hi policy bo baneyo se email ID bo lagibo sen noi de. Iyot je kono Gmail ID tumi di pariba, bujileni? Je kono Gmail ID di pariba. Te se loge se toledi hi agede date of birth. Date of birth do sibe he olode jibe policy girosso age sibe lagibo date of birth de. Te iyot olode tomar date of birth diba, didai. Se loge aro olode nickname-an o diba de, nickname-an olode Johor Ajur, jogon mui tare Johor gurinei ligi dim, mane sokkene hubo har hor hoide ai. Dibe ugure tinno judi iyot judi link gorile sokkene nangani sene se hor hoide ai de. Johor gurinei continue diba, continue didai. Continue didai. Ibe olode kono bego first-e amar olode link gora porotte ai, bujileni? Te kono tomar judi premium judi ele male ei directly tomar ecche oni. Mane olode te olode 1087 tekke baneye de oni, senotte tar iyegun ecchon. Te kono tar olode premium un somoy ecche hene, mane tenga un dede somoy ecche hene utte gidi ai de. Tomar judi no udilegi male ne mone goriba tomar ejot dede somoy no eje ai de. Sokkene uguredi udibo no new bills gurinei udibo de, mane tenga judi dede okto no ole male ne singurine udibo de tomar. Te ikkunu olode ibet ecche oni, te iyot pay bills gurinei lega age, o. Pay bills gurinei judi lega thele male ne iyot pay guriba de, loge loge tumi pay guriba, bujileni? O Aju, oi jo, iye, Robar, Airtel Payment Bank-ottun ani? Nahi ubottun? State Bank-o sot no ode, asot ode tenga untu okke. Te ibe hobor pai do. Te tumi ibe iye hi hom pay gurine guri tumi select guriba, mane hi hom pay guriba de. Hi de iye bo? Hi gordo? Iye tumi se paror. LIC. Ekkora tumi aro live degelunge payment, mane hi hom, payment hinguri gora tomare live degelunge de. Te se loge eya tumi se paror, eya paid gurinei age oni. Eya iyot mane to tengan paid gora gelak ai de aju. Tui nije nije di paribe de, bujile ni? Te kuno aro ekjonor do hodatte hoda di tinjonor mane hi hom dibe tinno policy tan oni. Te dhori lo hodatte hoda bile ibe bile tor oni. Te iyot dole link account di dai mane hi hom top up oibe iyot, iyot add guri paribe de ai de. Sokkene debe de ai. Te same details ani fill guri arai. Tor sokkene mane hi hom siyen aro history tebo de ai de. Jemon ekkuno iyot sa, hoda to hoda ek pola tumi judi, ek pola judi payment gorile tomar iyot olode LIC logo bo thebo gede, ei business section ot ai de. Te iyot somibi, somi somai mane tor iyot deba. Ei iyot mane Johor Aju, Johor gurinei lekkong mui. Te se loge robar o ibe judi add gorilung ole iyot robar, iye, hi hom add guri arai, iyot robar o sibe iyot debe. Te jokke time eje, sokkene mane hi hom iyot automatically tomar ei je enuju gurinei ekkan gurinei mane hi hom automatically tomar iyot pay bills gurinei udibo iyot. Tomar mane somoy anele iyot tumi deba de ai, bujile ni? Ei ejette majo 28 tarigot aro ready otte ai mane hi hom sokke tomar bill un ready gurinei iyot deba de ai de aju. Mane okto ole ai. Te siyottun loge loge tumi pay guri paribe de. Jar hoi easy. Te kuno aro judi ekko judi add guribar sele male mui iyot di dai same process tumi same fill up gurinei ei tenga un di pariba. Jemon ekkuno ami hi gorilong mane hi hom Johor Aju pobor robar o ibe, iye ibe robar o ibe add gorilong noi. Mane hi hom add gocche yo ejo song payment no gore hen iye iyot tare. Ei gurinei dega aro ni. Mane next time jokke nahi tomar bill un mane hi hom ei LIC policy tenga un mane hi hom dedok obo. Thik se gurinei ei bill and recharge section ot tomar iyen debo, bujile ni? Iyot ei gurinei pay di dai tumi loge loge pay guri pariba. Te se loge sot judi mane pay gocche tole do no debo. Okto ele te se gurinei degebo de ai de. Thik se gurinei judi sebar mone hole iyot sibine sibi aro tumi iyot o sei pariba. Iyot ei gurinei mane har dibar mone hor, Johor Ajur ole Johor Ajur, te olode robar or ole robar or ei gurinei tumi select guriba, bujile ni? Ja, ekjonor judi dibe tinno judi policy tele ai de. Te se loge iyot do pay age ni? Iyot pay sibi sabai. Ibe aro somana hoi hili. Iyot pay sibi sabai, iyot ei gurinei. Te tumi iye hi hom SBI bo select guriba, select guri arai tumi pay guriba, te o gelo goi, bujile ni? Dela do mane hi hom henokke uccho gurinei ekkuno ajkal mane hi hom LIC policy tenga un mane hi hom premium un uccho gurinei mane hi hom Google Pay, PhonePe maddhome mane hi hom di pare, oni noi? Agedi olode obab. O, cash tenga de pore ejeno nore, ekkuno olode nije tenga nije dena de. Te ei jinissanot mane hi hom, ei video ganot judi gome dale judi no bujile male ne, aro nuo gurinei ek pola mui video banei dim, somoy judi ele male ne ai de. Te sale ne obo sale gom thakko, ekkuno muiyo gorot jombo ebarot.